Onikow ipan se tianquistli, ompa ipan ialtepetl temachtiani Genaro, tamachtihke Genaro, ompa ipan San Lucas Atzala. Mota, mota kichihchihke ka nimawan. Kema. Wan amo mochiw ompa, Telis. Onikowili. Ihkon. Onikowili itech se siwatl tlen owala itech se altepetl ipan, nikneltoka, Morelos noso Hidalgo estado. Ah, de wehka, witsa de wehka. Wan yewatl tlahtoya masewaltlahtoli, Telis. Kualtsin. Ah, no kuali, no kuali. Simi mowistik. Por lo menos oniwel. Ihkon. Pude, oniwel. Se ome eyi tahtol. Kema, kema. Telis. Ihkon. Nikmati ton tikpia miak tekitl wan satepa timoita, no tikitas mopa. Kema. Ihkon. Nikneki san. Amo, amo, amo xiyolnemi. Ihkon. San nikmatisneki ton otikchiw ipan Navidad ilwitl wan ipan itlamia ilwitl, Telis. 24. Kema. Niahki noaltepet, nipanok iwan nopan, iwan noman, nokniwan. Tiahke tihtekato se Niño Dios. Mochiwa simi kualtsin, ompa tipanoke ichan se siwatsin, ichan. Tiilwitike, tikmowistilihke Niño Dios, wan de ompa tikuahke, titamasehke tamal, atol wan buñuelos. Wan ompa timonohnotstoya, timihtotihke se tipitsin, wan tiahke ya tochan. Akonike no oyetoka ompa? Nochin tehwan, nokniwan, nocuñadas, nochin, tinochin tietoya ompa. Ihkon, wan 25, tikchihke nochan se takualis nenka, tikohke pio, wan tikchihchihke xokot, kilia ensalada de manzana, wan titamasehke tinochin, wan tiwalahke ya. Ya nos regresamos. Wan yeh sa. Wan 31. Nikan, nikan ichankawan de notakaw. Ompa simi mochiwa miak takual. Miak takual, chil, nakat, emol, ayocotes, ensalada de manzana, espagueti, tataman kichihchihke chilme navideños, ka atún, wan ka queso, wan ponche, wan titamasehke masan tahkoyowan, a las 12 de la noche, timonapalohke, wan titamasehke, timihtotihke se tipitsin, wan ton tikchihke? Ah, wan titaike se chichikat. Cerveza. Ihkon. Wan titaneske, que amanecimos. Pero nochi, nochi kualtsin. Kema, no kichihke. Timotatayokolihke mespikonime, intercambio de regalos de calcetines. Timotatayokolihke. Ajá, mespikonime, ihkon. Wan primero? Primero, nehwa amo nechkokowaya notsontekon, pero wan nikochisnekia, pero niahki tiopan, tiopan, iglesia. Niahki misa, wan notakaw, tehwan. Ton iglesia, Telis? De católica, kampa tehwan. Kanin yetok inon iglesia? Ah, kampa nehwa nichanchiwa. Kuin, amo wehka. Ihkon. Ajá. Wan timokepke ya, tikchihke ya n tit. Wan sepa titatotonihke n takual, titakuahke. Sepa tipakike se ratito. Sepa titaike se tipitsin. Amo miak, amo. Wan timihtotihke, wan ton mas? Yeh sa. Ompa tietoya, timonohnotstoya. Wan yeh sa, de timatanke, nochi titaololohke, titachipahke, wan tikochito. Kema, porque kemanian otipew otiteki oksepa? Ah, niman dos. Van dos. Kema, kema, nikan amo, amo. Wiliwi, ¿no? Ihkon. Rápido, ¿no? Isihka. Isihka. Kema, amo, amo neshsewia. Kema, telis. Pero nochi kuali. Nochi kuali. Telis, tasohkamatik miyak. Amo tesa. Tlami tahtanilis. Sí, la última pregunta. Ihkon. ¿Keni otikitak monantsin, motatsin? ¿Keni otikinitak? Kuali. Se tepitsin kokoshkati nopa. Mota kachi siohtok ya. Más cansado. Ah, ikintsin kitaliliti pahti itankway, kokowa, que le duele. Kitaliliti inyecciones. ¿Itech toni? Itech itankway. No, no, pero itech inyecciones, ¿itech toni? ¿De qué son las inyecciones? Ah, ayamo, ayamo nikmati. Ayamo yowi iwan koyotapahtihke, pero nechili que para nicartílago. Ajá, pero ayamo nikyekmati simi kuali, ihkon. Pero kuali, kuali yetoke. Yehuan simi mowelita de tiowe, de kuali tietoke. Wan ikintsin wala nopa. Ashkan. ¿Keyé, telis? Ah, es que se nokniu. Ajá. Ah, mokoko. Kema, simi fiero. Nimay. Nimay. Wetsik se bote. Katal. Pañan. Kema, yala, yowipta. Ayer, antier, kema, teshmohti. ¿Wan kanin yetok ashkan? Ichan, nikan, Tlaxcalancingo. Kuali. Wan kualkili pahti, xiwtsitsin, hierbitas. Ihkon. Wan ihkon motatsin kineki kita mokni, pariente, ¿no? Pero, ajá, pero solo walah yehua. Solo yehua. Noman mokau. Kipia nipiotsitsin, pollitos. Kema. Amo wel kisa, pero tiyolsewke de que amo postek niomiu. No hubo fractura. Kuali, kema, sayo mokoko nikan wan yetok ihkwin. De kimagak, pero kuali yetok, momohti, pero kuali yetok. Kuali ka, telis. Ajá. Neshtahpalowilis mopa, motatsin. Miak tasohkamatik, nehua nikilis, nimitstahpalowilis. Kema, ta sohkamatik. Amo teyi, déjeme pararla.